Mii dash apii waa-ni-dazhindamaan o'ow mikwenimind a'aw gaa-aanjikiid. Eni-izhichigeng imaa sa biindigajigaadeg i'iw wiisiniwin, asemaa imaa endazhi-niimi'iding. Gaye i'iw ako gaa-izhi-wiindamaagoowiziyang anishinaabewiyang. Ishke ani-bawaanang a'aw gidinawemaaganinaan iwidi eyaad, mii imaa bi-wiindamaaged misawendang sa da-mikwenimind. Mii dash apii a'aw Anishinaabe ani-moonendang, mii i'iw ge-izhichigeyang, aaniish gaawiin indaa-atamawaasiin a'aw indinawemaagan i'iw wiisiniwin. Ishke dash mii iwidi biindigadoowaad. Miinawaa gaye imaa asemaan da-asaawaan imaa a'aw Gimishoomisinaan, mii sa o'ow asemaa-onaaganing, naa go gaye imaa da-o-naazikawaawaad waa-ayaawaawaad imaa da-ganoodamaagowaad, ani-miinaawaad iniw asemaan. Mii dash gaye imaa a'aw oshkaabewis imaa enoonind da-atood i'iw wiisiniwin iwidi waabanong akeyaa, akeyaa abid a'aw Gimishoomisinaan, mii iwidi atoowaad. Mii dash imaa ako Anishinaabe isa wiisiniwin da-atood, naa go gaye awegonen igo gaa-minwendang a'aw, iniw odinawemaaganan, maagizhaa gaye gaa-minwenimaagwen iniw biindaakwaanan, opwaagaansan. Mii go imaa asaawaad. Mii dash i'iw imaa bi-biindigadoowaad i'iw wiisiniwin, mii a'aw oshkaabewis enoonind iwidi da-atood i'iw. Mii dash imaa ako ani-gaagiigidong. Ishke a'aw gidinawemaaganinaan iwidi azhigwa enendaagozid da-ni-aanjikiid, ayaamagadini i'iw ziibi iwidi ani-aazhoged, ani-akwaandawaanaad iniw manidoon imaa ani-aazhoged imaa o'ow ziibi. Ishke dash awanjish iwidi gii-ni-aazhoged, gaawiin daa-bi-azhegiiwesiin. Mii go imaa ani-wiindamawind iwidi apii ani-izhaad. Mii imaa ani-wiindamawind, gego aabanaabiken. Ishke gii-aabanaabiyamban gidaa-gii-waabamaa ezhi-zegi-naagozid a'aw manidoo imaa bagidinik imaa da-ni-aazhogeyan i'iw ziibi. Ishke awanjish iwidi ani-aazhogeyan, gaawiin gidaa-bi-azhegiiwesiin. Mii dash imaa ako ani-dazhindamaan, ishke nibi-noondawaag aanind ingiw akiwenziiyibaneg imaa ani-dazhimaawaad, mii go imaa ayaawaad ingiw gidinawemaaganiwaag imaa gaa-wani'eg. Ishke dash a'aw mindimooyenyiban ingii-wiindamaag, gego ikidoken i'iw. Ishke gaawiin daa-bi-azhegiiwesiin a'aw iwidi azhigwa gii-ni-aazhoged i'iw ziibi. Mii dash iwidi ani-apagizondamaan, mii i'iw eni-izhi-gaagiigidoyaan, naa go gaye imaa ani-ganoonag a'aw manidoo gaye ani-nanaa'isidood imaa gegoo. Ishke giishpin imaa ani-wanigiizhweyaan, mii imaa nanaandomag a'aw Mide-manidoo da-nanaa'isidood weweni dash da-dagoshimoonagak iwidi i'iw wiisiniwin naandaa'iweng. Miinawaa go gaye mii imaa ako ani-dazhindamaan, ishke gaawiin bimaadiziwin ginandodamawaasiwaanaanig akeyaa eni-izhichigeyang. Ishke giishpin awiya inendang i'iw, mii go izhi-nagawendamawaad. Ingiw gidinawemaaganinaanig, mii eta go weweni imaa ani-doodawindwaa, ani-mikwenimindwaa. Naa go gaye mii go imaa ominwendaanaawaa mikwenimindwaa ingiw gidinawemaaganinaanig. Mii gaye a'aw mindimooyenyiban gaa-ikidod, ishke wanigiizhwe ako a'aw Anishinaabe imaa ani-dazhindang wenda-bakadewaad ingiw gidinawemaaganinaanig iwidi eyaajig. Gaawiin i'iw izhiwebasinoon. Ishke Gaagige-minawaanigoziwining izhi-wiinjigaade iwidi ezhaawaad. Gaawiin bakadesiiwag. Eta go ominwendaanaawaa imaa mikwenimindwaa. Ishke imaa ozhiitaad ani-niindaa'iwed i'iw wiisiniwin a'aw Anishinaabe, ani-ozhiitaad imaa gegoo go imaa manidoowaadak imaa onjikaamagak, mii iwidi ani-izhaamagak iwidi gidinawemaaganinaanig ayaawaad, mii a'aw mindimooyenyiban gaa-ikidod. Mii go imaa minik eni-dazhindamaan dash o'ow.